Oke, kawan-kawan hengau, di mana pun berada, aku kali iti lagi berbagi kamus bahasa Maanyan. Satu. Ada, jangan. Adiau, artini orang yang sudah mati. Aheng, kemauan. Alimatek, lintah. Amah, bapak atau ayah. Amai, naik. Amangan, malu. Amau, berarti panjang atau atas. Amedeh, berak. Ameput, kentut. Ami, beri atau kasih. Amini, kencing. Amput, terikut. Amun, kalau. Anrau, hari. Ang, tidak atau tak mau. Angkading, berbaring. Angkeng, tersangkut. Ani, adik. Anipe, ular. Anri, dengan. Antahu, anjing. Arai, senang atau bahagia. Ari, jual. Ariai, baru saja. Atei, hati. Oke, kawan hengau, mantap. Lanjut lagi.